Lühin, lesü 1. Shekeran ketsin. Seri kemenyu kendo then he keme, nme keminyu tsonyü he keme, nme mesüjen kemenyu denyü he kemenyu le apyu kengunyu. Ayi Npugü jhegü nyü akenü, lo tsenben tsenzen Npugü jo retsü bin kehenyu le apyu kengunyu. Ale zeri seka senbin senpe bin kenjhe hontse, wonkho toka nsha shi henyon, lo anyü le regula he me. Ale nyü theyo atho apyu wa kenye lo henyon. Ayi seri keme juwe tsü hontse me, tsen kenbyu le hwensen tin la kehe sheben hontse. Tsügenyü seri kemenyu le Sünggigü le nkhin lati, lo keminyu le kentsenyu zen kekho lati. Npugü le kemitsinyu tsong sha binyon, ayi seri kemenyu tsongwe nkela nren genyü.